Naaiv maaih norm công ty, ndoqc mbu'ndongx nduangx meix. Naaiv liuz maaih norm công ty zoux mv diuh jauv njiec wuov ndiev lingh doqc. Njiec ndiev lingh doqc, miuv cie kungx nongh, miuv cie siauv meix. Norm doqc lunx hnoi se ndiangx maeng nyei ih zanc, mv maaih wuom, ndiangx siqv, ndiangx jieqv aqv lorqc. Kouv aqv. Naaiv buov duqv zieqc norm deic-bung aqv lorqc. Yiem norm dorngx se benx cong, norm ga'zorng. Yiem wuov jiex norm haaix jieqv norm ga'zorng se mbungv baengh, pien buix, lungh ortv. Norm biauv maaih bung baanx nqaang norm mborqc se wuom-gongx. Wuom-gongx se cuotv diuh wuom daaih, maaih ga'hungh guaiv dauh caux maaih muangx bieqc ninh longc zoux auv. Ih zanc ninh mbuo heuc namx batv, norm dongh heuc namx batv dongh. Se laaix mv dauh ga'hungh guaiv mv dauh janx caux maaih muangx mingh longc auv liuz ninh mbuo heuc namx batv wuom, wuom batv mienh. Ca'maengx norm se norm da'gongv mborqc, norm da'gongv mborqc, lunx hnoi jiex wuov ngaanc norm den hiemx cung mborqc, nzaeng jaax, nzaeng gau, mv maaih haaix dauh zatv hnyouv njiec, dauh dauh oix henv liuz ndortv nqaanx njiec, hnangv maengx mbu'ndongx ninh mbuo zoux biauv wuov. Lunx hnoi ninh mbuo zorqv zoux gengh, mv douc ga'zorng se nzaeng jaax liuz mv horpc hnyouv liuz ndortv njiec daaih. Ninh mbuo zoux gau hei liuz ih zanc mv zoux aqv, fuoqv baengh daaih an jienv zoux biauv. Se laaix ga'zorng se ceng-hlo, muoz oix henv, yie yaac oix henv, liuz ninh ndortv nqaanx. Se gorngv maaih dauh mau njiec lorz norm ga'zorng, jiex maengx norm, jiex wuov ngaanc norm, borqv jiex mingh, ninh duqv yietc diuh luongh cuotv wuov ngaanc. Ih zanc naaic ndortv njiec daaih, suong njiec daaih aqv. Lunx hnoi ninh mv maaih ndaamv norm ga'zorng liuz ninh mv norm dongc mbaamz baengh. Mangc deix meih mv deix mienh zoux jauv, deix mienh zoux jauv, faaux ndau, faaux norm laangz, norm laangz aeqv, mv deix ziux nqaai ndiangx, mv deix gorqv yaac nqaai ndiangx liuz,